Biasa to ku kota, magai. Naundanni elettonna kucang-kucang. Tuh, siaga naja. Siaga yaja? 3 juta. 3 juta yaja. Silalu-lalu ja cella e. Silalu-lalu ja cella e. 3 juta yaja. Nappessere kuro nappita borinna. Wah. Magi wissengngi? Pura kita. Penasarakka. Boleh kak mare maccarama, mataksia. Pada lalengnge. Nampakka musi wangkalinga, nappa sipalu-palu. Anu, iyaro sibawanna. Anu, aja senna ero ku sipolo anu ro. Ero mappakku. Tuh. Mana mega pakku jadi gilikka, kani kuro sali kita. Upaleppa motorokku akati aha ero. Kani kuro. Ai, anu ji, Cak, bencong ji. Tuh. Tei nappitapo pannamu bencong, pitapo. 3 juta yajarengngi. Apapun dosa napego ero tenni wenni. Madosa maneng tero. Idi punna bola de tanggung manettoi. Tu 200, 300 panontong madosa. Engka to tau ata idi punna bolae. Magai. Idi mundang. Katopa die. 3 juta lebbi. Pokoknya de to toto pokok apa kore. Sedangkan Pu Imang, ya yolli mabbarasanji. Mello doangki, ya Allah, tepak barakka kasi Puang bolana tayyehe. Lo mappabotti Puang, tepak barakkai. Kacina, mapeddi atitta nataro. Yero papeddi magai. Yangkalinga mabbici-bici makkeda, "Asselerengngi de seratue." Hati ini sakit, ibu-ibu. Peddi fu atitta mangkalingai. Nasuro anak-anak jokka massapireng di cella e. Memangnya kami ini imam tidak suka uang merah? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Sakit hati ini, Bu. Yangkalinga kasi sipalu-palu kuro. Jokka massing uja siaga, ma wasilensa, uja 5.000. Kuke uja 2.000 ya to tutu. Kan kasi Pu Imang, nappa gandeng alena, majjanci makkeda matu pi, gandeng ka nak, matu pi lesu ka, welli ko bensin. Kasina. Cisenna matu lesu. Iyanaro denre di 5.000 e dua. Bonyo toba. Sibawanna yaleni tali massebbunna. Pu Imang 10.000. Lesu. Lettu kuro dalinga bensin ri 10 basa bisa. Tedde topi sandalatta. Takkep. Rogi ki kes. Kani appona, kani anakna, benena mattajeng. Loki bali karoppo, de gaga, yallia bawa kasi bensin. La sekke. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama kita muliakan, kita hormati, ditandai yang lebih rendah, alena gurutta ngaji yang alhamdulillah masih sehat, bisa selalu mengikuti pengajian-pengajian seperti ini. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, ditandai yang alhamdulillah seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat yang sempat hadir pada kesempatan ini, wabil khusus kepada panitia masjid Mall Bone serta jamaah masjid, ibu-ibu, tomatoakki. Wabil khusus lagi kepada adinda saya, Pak Kiai. Ada Ustaz Bustamin, melalui barakah beliau, saya berada di tengah-tengah kita semua. Aduh, ada juga adinda saya yang membacakan tadi, luar biasa, sangat enak. Maga meniro ku imangi. Nemu iya kapa silampa na baca ku mappakoro itu cau. Maga imang. Kesilade sudah. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loka sedding tambah siseng bere sellekku, madodong mau sedding. Padahal mestina maloppo ro dende, Pak. Burane mari beppa. Iya, mestina maloppo ni. Oh, jadi pada lo narekesi di HP. Mega casna tapi. Ya, taro ulangi siseng. Namun demikian, sebelum saya ulangi, insyaallah kita bikin kesepakatan dulu. Tomatoakki, ibu-ibu, insyaallah yang menjawab salam saya nanti, insyaallah kita doakan moga-moga segala urusan kita, segala persoalan kita, urusan kita itu dimudahkan oleh Allah. Amin. Yang kedua, yang menjawab salam saya juga kita doakan, terutama ibu-ibu. Moga-moga segala usaha-usahanya, balu-balu'na. Alhamdulillah. Nabicika denre, Pak Ustaz, Pak Ustaz, iko maccaramaki naseng kue. Kutattu yoloi. Bakar ka ayah sana saya. Katoga kamu lu kuta yolo. Ya. Makan mak bawa asal murni ni ke hutang dia masalah tuh. Moga-moga segala juga urusan kita, balu-balutta, nafabarakka Puang Allah Ta'ala, pede mega pangelli. Insyaallah. Amin. Yang tidak menjawab salam saya juga kita doakan, tomatoakki, ibu-ibu. Insyaallah, moga-moga suaminya kawin lagi. Bawaan rasa iyero. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala aidan, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Qala aidan, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas. Sadaqallahul azim. Tomatoakku maneng, selessureng malebbikeng yang insyaallah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah wa syukurillah, patut, patut kita bersyukur. Degaga kira-kira ada kaminang malebbi ye weddingnge ifuada ri lalenna ye wettue, nasaba alhamdulillah, Allah masih memilih kita untuk hadir di tempat ini. Jadi, yang hadir pada kesempatan ini adalah semua adalah hamba-hamba pilihan. Mega ku silessuretta ku saliweng. Banyak teman-teman kita, saudara-saudara kita, mungkin sehat, mungkin berkesempatan. Nekkia marejji narenreng ajena jokka ki onronge. Kenapa? Inilah ada orang ketiga, ada makhluk ketiga yang namanya iblis. Selalu menghalang-halangi, magai, nissengi makkeda hal-hal yang seperti ini, inilah majelis-majelis Rasulullah. Iyena nabati najama Nabitta. Inilah majelis ilmu. Suatu ketika ada sahabat yang bertanya kepada Nabi, iyaro sahabat ero mallaleng belana, belana nalalengi. Hanya untuk menanyakan satu hal. Lettu ku yolona Nabitta, "Ya Rasul, loka makkutana." Nasaiye, "Tegeki tu pole?" "Nasaba maka mabela kampongku iya." "Saya sengaja datang di sini, ya Rasul, engkami melo wakkutanang." Kedaga, agaro tanra-tanranna akki nafojiki Puang Allah Ta'ala? Aga to tanra-tanranna narekko de nafurioki Puang Allah Ta'ala? Apa kata Nabi? Wahai sahabat, tanra-tanranna iyetu atae narekko rifurioi, rifoji ri Puang Allah Ta'ala, malemma naruntu decengnge. Malemma nakka ajena narekko engka deceng. Majami lona maka nakungkasi nangkalinga koro acara, makkeda wammiraja gare tau koro. Tappa maloppo pappeneddinna sedding loi jokka. Iya. Iya kungka hala-hala de jolo. Aja mu hala-hala ka. Lo ka jokka. Pappada lona iye Imam Paccubbe. Asal ka miraja, insyaallah. Lalenna tas ya, asal de nakenal pa. Ya. Iya tosi naseng, ya Rasul, makkutosi carana, mage tosi ku nacaccaki Puang Allah Ta'ala de naforioki. Makkeda Nabitta, "Iye tosi naseng tanra-tanrana narekko de naforioki Puang Allah Ta'ala." Sebalikna denre iyaro, marejjing iruntu iyaro yasengnge deceng. Mannasa-nassani kuni yolona matatta iyaro decengnge, yabbokori. Maka itulah tandanya Allah de nafurioko. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, alhamdulillah, kita ini menjadi hamba-hamba pilihan semua. Syukur ki. Inilah salah satu keistimewaannya. Yang kedua, apa keutamaan majelis ilmu seperti ini? Nabi pernah mengatakan, siapa dari hamba Allah, pole atanna Puang Allah Ta'ala, pole ummakku, engka tudang cinampe, cinampe mendengarkan ayat-ayat Allah, mendengarkan ilmu agama Allah, maka dia mendapatkan pahala pappada lona aku massempajang sunna 1000 raka'na. Kira-kira ibu-ibu tomatoakki engkana pura massempajang sunna 1000 raka'na? Dah? Kana? Hei, nasa ustaz. Jangankan 1000, namu 10 barang jito. Betul nggak? Iya. Tapi hari ini tomatoakki diruntu iyaro. Beruntunglah kita. Engkana appalanna iyaro denre. Katona 1000 raka'na. Napada siki beppa. Terancam matu, kurasa na panre toki nanre. Iya, matu karo. Pak Ustaz. Beruntung, Pak. Bangsana ya matu, saya juga terancam. Ya kungka balik matu na paboko kalesu, alhamdulillah. Kanrena kabeppana, alhamdulillah. Kalau tidak ada, ya usahakan. Ya. Makanya saya kata, deh, alhamdulillah. Iya. Kira-kira agana kassinna ro, na cinami bawang. Tidak semua orang bisa mendapatkan ini, tomatoakki maneng. Maka saya katakan, kita ini adalah hamba-hamba pilihan Allah. Lino ahera iruntu, padahal cinami bawang. Naiko yakko tongeng-tongengngi massempajang sunna 1000 rakaatna. Gaga. Nampanna polo uttue. Tapi ternyata itulah keistimewaan diberikan oleh Allah kepada hambanya yang beriman, nalengngi wettu alena untuk tudang-tudang, untuk mengkalingai ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Karena hanya seperti itulah supaya engka iye atide malemma tarimai yasengnge teppe, malemma tarima yasengnge deceng, maka inilah hati, ipanrei, ipanrei, ipanrei. Agi panreng atie, ini ilmu agama. Padahal pedih, suara saya tidak terlalu ini, yang sebab najinna cara miracun. Ya, najinna. Iya. Ini yang pertama. Jadi, kita ini hamba-hamba pilihan Allah. Yang kedua, sebagai umat Rasulullah, maka tentu buktikan cinta kita. Tabuktikangngi pappojitta ku Nabitta. Aja na ada mi bawang, kadai. Poji ya Muhammad. Tapi dalam keseharian kita ada deh. Maka Nabitta, "Al-bakhil, faman dzukirtu indahu fala yusalli alayya." Seddi to masekke makkeddi. Agapi. Marekke. Agapi. Iki, kiri gelang. Tapi ku mole, de gama pakkur di. Pak, ye de pede deh. Idi bacau. Ya. Apalagi pabbalu kutangnge mati, insyaallah. Ya, mereka den ribu ki makan tojokko boleh melli kutang. Jadi, lo ka mi taro matu makan nama besso tongetto ga. Ngabonga, Kak. "Faman dzukirtu indahu fala yusalli alayya," kata Nabi. Seddi to masekke marekke nangkalinga asekku diteppu-teppu di seddena. Makkana te, "Ya Rasulullah, ya Muhammad," nangkalinga diteppu sanna Nabitta. "Fala yusalli alayya," nekia demmana napaccinrolai nasaba salawat. Padahal koncopa. De' topa naparellu passu biaya. Maka itulah kata Nabi, orang yang tersekke di dunia. Iya ku mappakkuro bateta mappoji ku Nabitta, manrasaki. Idi' mi, iyanatu yaseng makkeda mappoji. Asenna sebelah tangan, asenna ro, bertepuk sebelah tangan. Idi' mi mappoji, tapi de' napojiki Nabitta gene ke. Nasekku maga di mana mubaca salawat. Lila bumi, timummu makkeda upojika. Tapi tidak ada bukti. Maka berselawatlah. Ku tudang-tudangki. Engka matu salawat ro, upaggurungki matu di. Terutama balu-balue. Engka napaggurungki agamata. Itu yang selalu kita baca, amalkan itu, insya Allah. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nah, sekarang kita berbicara Mi'raj. Jadi, dia pertama bicara Mi'raj, ya, mitten. Jadi, tanu mokka di, maksudnya tako de mokka. Tako de mokka, aku cauni, makkeda cauna ustaz. Berbicara masalah Mi'raj, de' to naparellu iyaro uranna-rannakekki perjalanan Nabitta nasaba' tungke'-tungke' tau biasa ladde'ni akkalinga. Tapi makkukkue hanya ingin saya sampaikan hikmah di balik semua itu. Isra dan Mi'raj. Jadi iyaro rupa taue Puang, dua mitu nakkatte tuo. Loi manyameng, loi salama'. Asala' engkani ero amanni, manyamenni, salama' toni. Betul nggak? Iya. Asal irekkenni ero anyameng-nyamengnge, kesenangan, salama' topi, maka kitalah manusia yang terbaik. Yang pertama, manyameng. Kenapa Nabi dipanggil oleh Allah? Magi Nabitta itampai ke Puang Allah Ta'ala? Nasaba' iyaro wettue de' namanyameng nyawana Nabitta. Magi de' manyameng? Iyaro benena napoji ladde'e mate. Istri yang selama ini mendampingi beliau, suka maupun duka. Bayangkan, Bu, Khadijah itu. Itu Khadijah, dia janda. Janda terkaya pada masa itu. Makkeda iyaro, satu, apa namanya, satu sejarah yang pernah baca-baca itu. Kekayaan Khadijah itu, ya kira-kira ku Bone 27 kecamatan. Aset Khadijah itu 21 kecamatan. Sogi aku mappakkuro. Tapi apa yang terjadi, tomatoakki? Di akhir masa hidupnya, napasusu anaknya Fatimah, de' nagaga wae susunna messu, dara mani bawang. Magai, marejjini anre. Tegi orang perangnge. Itulah yang dipakai oleh Rasulullah dan para sahabat menyebarkan Islam. Kira-kira ku mappakku mettoro de' mena masara Nabitta. Harta perempuan yang selalu memberikan segala-galanya kepada Nabi, ero mate. Maka menurut sejarah, yekku nakennai buttu sara Nabitta ku saliweng, asal tama ku bolana naliwengi pintunna, paja masara. Magai, macca Khadijah. Yekku engka nita Nabi tawongan. Ya Rasul, loka sebelum anu loka tanaiki yolo, loki ga yolo cemme, yarega loki manre. Ya. Loki ga manre, tuki ga yolo mejade lo manre, yarega ku kasoroe. Kai accana Khadijah. Magi ko cawa. Oh, kebetul. Lalu kemudian, ya ku purani cemme-cemme Nabitta. Tappa nala ulunna Nabitta. Napalewu-lewui, nampa nagetteng jokka poppanna. Napalewu ku poppanna. Engka mappakkuro? Hah? Tau, Bu? Biasa mokki palewui ulunna lakketta ku poppatta? Ku matinro? Biasa ma di? Makkeda iyaro penelitiangnge. Makkeda 15 menit laki-laki, kepalanya laki-laki tertidur di paha seorang istri. Tapi aja benena tauwe. Nama tosi bahkan tiap benena tauwe. Ja, beneta. Ya. 15 menit lebih berkualitas daripada tidur di atas kasur yang empuk selama 8 jam. Ini penelitian ini. Ku loki, de' namateppe', coba ni. Ni, Pung Haji, coba ku lesuki. Tapatikkangngi emma'na, emma'na, loka' sa di lewu-lewu poppatta. Loka' buttikangngi denre ronna Pak Ustaz. Bahasana Puang Haji nulle de' natinro. Biasa de' natinro ku lewu poppanna benena. Ya. Maka pantas wajarlah Nabi, de' nulle mallupai Khadijah. Makkunrai macca, apa idi biasa 10 mi lasa idi ku saliweng, lettuki bola mantaji 100. Depa to lettu. Tega pole? Denda ko tu talopong tau de lettu apena. Niga si sibawa kuro? Janda pole tega? Awe kasi naka janda kasi timu rampe. Jokka ki pole ki majjama kasi. Tai. Lettu siki bola, mana kopi? Minum kopi. Cappuni tellu eppa tole, de tiga kopi messu. Oh mana? Tega ko? Matinroi. Maka jangan salahkan laki-laki ku belok kanangi nasappa warung kopi. Pura iya ubuktikan. Era ka mita ero anggota. Aga mupojingi jokka warung kopi na ka mato kopi ku bolam. Loko melli susu, kato susu ku bolam. Maja ti bapak cemmi kero. Maka anak-anak sesoba, de' je bisa cerita ki seddi, de' bisa mukkurui. Loka pada ngappaku de' missengi. Ya tapi kuloki naseng missengi, coba-coba de' jokka ciceng to sibawa. We penasaran tokka kada agama aja aku jeladde' mani. Jadi jokka na, cek. Jadi jokka na, tahu Ustaz, aja nupo yaro warko ya Pak. Waduh ami waktu. Jokka na ro, cek. Nampa kita kapo korosi banggo, tetap pangkane maro. Makkunrai malello. Kak, mau pesan apa? Ya, pesan nih, pesan nih. Iya, anu tuh aja, Kak. Kopi atau teh, Kak? Kopi. Kopi. Makkutana si, kopi susu atau kopi biasa? Kopi saja, Kak. Kopi susu. Oh. Yang tebal atau yang tipis? Ucap tebal anggo tapi, ya, seng. Tebal atau yang tipis? Maka deko nase tebel, mega iga susunna. Ya ku tipis cedde, Kak. Oh, Kak, yang tebel susunya. Maboko niro. Nacukke ke anggota. Amita. Kak maga nase. Janda anu tero. Jantang, kaya sese, janda tagattung. Cak, mega to bicaranna je, kasiang janda tagattung, na mega rupanna janda tu. Mega to kapa disseng se. Ba, kaga yaro nase, engka ya sejaila. Aya se, janda ila rialakkenna. Nase aga pi nase, sejalal, janda lari lakkenna. Kakkamopa nase, kempa, aga nase, jamal, janda mate lakkenna. Mega to pa disseng salana iya. Dena mettattu dakkuro. Weh, teppekkani pole iyaro susui. Makkeda memanna, oh, iye nahe. Iye. Iye nahe na mega jokka ku warung kopi. Ye ku bola de, awe kamase. Jokka tawariki kopi tana tofi taja engka si matu napake si ero dasterna. Si minggu de nakkana sessai. Tegani kafe kalefa'na. Tega nakko. Eh, aja anak asi. Kafe ni kalefa'na, kafe maneng. Kok bicara? Iya mato napake matinro. Iya mato napake mannasu. Iya napato make massari. Iya napato make matterana. Nappi matu ku mangolo ku kamarae, tapa makeni bawa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana kabauna tu? Iya, ku mappakkuro barre bateta mapparake lakkai. Manrasaki. Detto gana kenna kue. Ah, de gaga. Iya, kui de kue insyaallah. Kue apa-apa sae mol insyaallah manu mana, Pak? Aga pi. Pak, wajur kah? Loki melli daster baru kah? Lipstik engka. Ikutang lagi, apalagi kan iya tadi, Bang. Ye. Tapi aja tosi to massifa, ka tu biasa makkeda sifa'na, pabbola dega bolana. Pakkebbu bola dega bolana. Pammeng, ini kenanre bale. Aja to mappakuro. Majaladde to mappakuro. Tiap megana alena, kimmebbu bola alena, ka masi-masi akkasi. Degape ku bola, passibu ba pakessibu bolanna tauwe, nalui bolana. Engka to pammeng timmala bale loppo dena kanre bale, mage nacarinnai lo balui. Aja to mappakuro. Di, pala aitu awe jilbabna makessing maneng. Makanya Aisyah narekko menungi kopi Nabitta, jadi itu Nabitta parenung kopi. Oh, ada mi teman. Jadi, iyaro parenung kopi, Anda bisa baca hadisnya itu, ternyata kalau kita sudah minum kopi dalam hadis itu, selama ada rasa-rasa kopi itu berbau, malaikat ada di dekat kita. Coba cari hadisnya itu. Kenapa Nabi pecinta kopi? Jadi itu ku menu kopi Nabitta, engka Aisyah ti maddeppe, lo maga, melo i menu sesana Nabitta. Biasa toni mabboga-boga Nabitta. Najolo pappure. "Woi, ya Rasul, sesangka kasi, sesangka." Magi, lo menung cappa'na kopinna Nabitta. Kenapa? Nasaba iyaro Aisyah makkunre macca. Makanya Nabi narekko melo menu kopi, de nulle menu kopi perasana narekko de nalesu bolana. Magai, macca Aisyah. Tangkalinga loki pagu? Hah? Oke. Jadi kuya burek kopi lakketta, insyaallah. Ya kuyero ibaca maraji bapak. Me satu na purani ibolo ku warkop nalari lesu. Lokka lesu. Aga iyaro anunna Aisyah, yekku mebbu kofi, yekku napura nabolo kofina nagari mapputara arah kiblat itu, ku mapputara kiblat, anu, Ka'bah, arah, apa namanya, yekku mattawafeki, gari, gari, mappakkuro arana, mappakkuro gari, aja mupusing muguaro arahnya, arah kayak tawaf orang. Yekku maccoddo'ni, maggaruni, lobbang, tapi biasa kumani, mabbombani, kan itu kuru tengngana maccobbo to, iyanaro mutettu, tettu senru. Apa aga ibaca? Bacai, kalingai. Pak Cicang itu bau lagi. Iya deh, ya apalagi sabaraki. Deh, ulangi matu. Oh ya, aku mappakuroi. De poji mangulang. Iya, tangkalingani. Ya, ku maseboni ero kopie, tatettuni. Ayo baca. Apalagi? Inna a'toina. Den tu lagi. Kal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar, warmupa metto atimmu makkeda. Pura dena gaga ebbu kofi, mupoji bapakna, saleng ebbu kofikku. Tuni. Makanya tu inna tena itu, anne tena itu baca-baca pappakasokini nawa. Magai. Makanya tu kutojo keki mabboloki buru, agai baca. Nah, tena. Magai. Pappasokini nawa supaya manyamengi iyaro lalenna kuburu. Itu yang dibaca oleh Aisyah. Nappa nakka kofie jokka nalengi Nabitta, tapi aja musale lakketta, magai barakka'na matu ku cappa'na kofie. Aja inaro ba masalah ku napappure. Iyaro ba masalahna. Ya, ku napappurai. Makanya itu Nabi biasa nakate-katei najjalo pappure kofinna. Bercanda, jadi Nabi itu juga suka bercanda. Najja pappure kofinna, igettekku Aisyah, "Ya Rasul, kasi aja paccappu, aja paccappui, tarogakka." Magai, lo minungi cappa kofinna Nabitta. Magai, engka kuro barakka'na. Jadi, magampang matu, pakessingi bawang. Nah, ini, jadi Nabi. Kenapa dipanggil? Mate benena, yasengnge Khadijah, de namanyameng nyawana, dipanggil oleh Allah. Agan Nabi mate amorena. Niga amorena? Abu Thalib. Pallapi arona Nabitta. Di mana-mana Nabi selalu dilindungi oleh Abu Thalib. Sisenna mateni Abu Thalib, mate to benena, apa yang terjadi? Yekku jokkai massempajang Nabitta ku yolona Ka'bae, biasa ipenrekeng ulunna Nabitta parunta. Nampa dicawa-cawai. Ina tu nangka gurutta, naccaki mappaleppa ku ina lalenna masjie. Naccaki mappaleppa, anyo mappaleppa ku dalam masjie. Pappadamma ku kafiri. Magai, nacawa-cawai Nabitta. Napenrekanni parunta kesi'na ulunna. Nappa pada cawa-cawa maneng, untung kami Abu Bakar kurang malai kasi, nappa ditokko Nabitta. Kira-kira kalau begitu bentuknya masyarakat, niga temmasara? Sehingga dipanggil oleh Allah, "Muhammad, wahai Rasulku Muhammad, ata to ripodikku, enrekno mai, wisseng salamu, maka datanglah, loka marekko pabbura." Jadi itu Nabi dipanggil oleh Allah, lo yurai sarana supaya manyameng pemeng. Nasaba magai, iya tu de raka-raka dua miti sappa, nyameng sibawa asalamakeng. Nae Nabitta de namanyameng pappeneddinna. Jadi menre Nabitta. Dialenni pabbura Puang Allah Taala, aja bicara nak, nak. Mappakko suruh aja, Pak, biasanya kalinya. Muhammad, kae pabbura warekko. Ya. Ala ye pabburae. Palettu ketto ku ummamu. Yekku malasai, yekku nakenna sussa, pakai ye pabburae. Inungi. Nah, itu bahasa kita. Aga iyaro? Sempajang. Apa intinya? Makkeda Puang, ibu-ibu tomatoakki, narekko nakennaki sussa, nakennaki sara ininnawa, alaki jenne, inappaki massempajang. Inilah yang betul-betul diberikan oleh Allah kepada Muhammad, untuk Rasulullah, untuk kepada umatnya. Iya sempajaki, aja tosi na sebalikna. Engka biasa tau passempajang, sisenna nakenna musibah, tappa Dena kita collo ulunna ku masijie. Tappa napajanna sai, Puang Allah Taala naseng. Nalasaka, ne tijokka masiji, maga-maga. Malasaka, nalasaika. Nakennaka musibah. Tappa mangkaroka. Pede mabelai. Padahal itu mungkin cintanya Allah kepada kita. Imamu Ghazali, dalam satu bulan dia tidak sakit, masara. Lalenna tassiuleng de nengka malasa Imam Ghazali, masara. Ditto kenal lupa kamu Allah Ta'ala, iye. Besi tak walas. Kenapa? Dia memahami ketika kita sakit, bahwa itulah cara Allah mencintai kita, engka situ dosata. Melo siki napacci-paccing Puang Allah Ta'ala. Aja mato maloppo onitta makkeda, karo bali balukku, pissoni, massempajangi ko. Magai. Tilulu bolo masijie. Tapi, aro tokoku iya, he. Pangallie, dede. Iko ti maccakar dulu, Pak, dega pangallimu. Padahal tu jokka masiji, ade na jokka. Mappuasa matu tewe iko ti mappuasa, ade dengka. Iko nasa cede-cede balasa, ko iya kami teto sehat. Tapi sebab massempajangi. Ye kude dengka to malasa, nade nakennaki nabuttuki dalle. Aja mato marado ladde, jekkammani ha, nallupaiki Puang Allah Ta'ala. Jekkammani ha, memang Allah sudah tidak peduli dengan kita. Karena iko meni bawang pegau, tapi ingat, matu. Aja mato marennu. Ya. Yang sakit jangan juga merasa bersedih. Kenapa? Mungkin Allah ingin menaikkan derajat kita. Mappenre pangka siki. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, apapun masalah kita, kembali kepada Allah. Niga malekki masalah, Allah Ta'ala. Oleh karena datangilah Allah. Karena sebenarnya memberi masalah itu adalah Allah. Contoh kecil. Biasa ke masiji sebbo palponna, bosi, tiri waiye. Engka biasa towi tappa lari mala katuang. Rimani. Mala pante dan sebagainya. Pertanyaannya, selesai ke masalah? Selesai? Dena selesai. Kemungkinan nanti tambah merembet, tambah par. Orang yang cerdas, nempei palponge, nalape iyero sebboe, nasaba pole koro masalah. Sumber masalah situ. Pada matoni iyaro, narekko nakennaki masalah, pada hakikatnya pole tega masalah. Niga malekki masalah. Puang Allah Ta'ala. Untuk menyelesaikan masalah ini, datangi yang memberikan masalah. Jokkai, iyaro mabbere masalah, itu yang kita dekati, yang kita selesaikan. Puang Allah Ta'ala. Iya ku Puang Allah Ta'ala na kita datangi dengan baik, mello addampeng ku Puang Allah Ta'ala, minta ampun kepada Allah, selesai masalah. Cuma biasa idi, iya ku masalah lino, liwekki, iya ku akhera irampeki deje we gana. Aga yaseng? Biasa, Bu. Saya ini dari kelas tiga aliah itu saya jurusan bahasa. Naik S1 bahasa, bahasa Inggris. Naik S2 bahasa Inggris. Jadi saya jurusan bahasa. Dulu saya ada kursus di Soppeng. Upakkamaja iyaro nanae biasa 250 seddi level. Magatti leppe. Depa selesai, selesai maneng ni pakkamajana. Gatti, Pak. Tapi engka to TPA ubentuk lima sebbu. Siuleng manungga 50. Itagi matu, mace emmakna, kae magani ro Pak Ustaz. Magai, nasaba akhera, ye kulino gampang. Kuengka dita 100 sebbu to jokka mole, masiriki pessui. Dega nakua. Jokkaki Mall Makassar. Masiriki sesi pessu, ku jaccella siddi ni. Ah, pessu ye, ali kenna, ala kenna. Tapi ku jokkaki masiji e. Maneng kaloppoi seddi e, 100 sebbu. Isappa yaro cicebbu e. Tapi maga napakuro? Akhera. Keddi na tolino padahal lo salama ko akhera. Tapi liwe keddi ko akhera na. Dega nakua. Ah, jana. Banyak di kampung-kampung itu. Biasa to ku kota, magai. Naundanni elettonna kucang-kucang. Tuh. Siaga naja. Siaga ya aja. 3 juta. 3 juta ya aja. Silalu-lalu ja cella. Silalu-lalu ja cella. 3 juta. Ya aja. Nampessere ko napita borina. Wah. Magi wissengi. Pura ita. Penasarakka. Boleh ka mare maccarama, matasia. Pada lalengnge. Nampakka musi wangkalinga, nampa sipalu-palu. Anu, iyaro sibawanna. Anu, aja senna ero ku sipolo anu ro. Ero mappakku. Toh? Mana mega pakku jadi gilik ka, kani kuro sali kita. Upaleppa motoro ku akati aha ero. Kani kuro. Ai, anu ji, Cak, bencong ji. Toh? Ai, nappi tapo pannamu bencong, tapo, ah. 3 juta yajarengngi. Apapun dosa napego ero tenni wenni. Madosa maneng tero. Idi punna bolade tanggung manettoi. Tu 200, 300 penonton madosa. Engka to tau ata idi punna bolae. Magai. Idi mundang. Katopa die. 3 juta labu. Pokoknya de toto pokok apa kurang. Sedangkan Pu Imang, ya yolli mabbarasanji. Mello doangki, "Ya Allah, tapabbarakka kasi Puang bolana taiye he. Lo mappabbotting Puang, tapabbarakkai." Kacina, mapeddi atitta nataro. Iyaro papeddi magai. Yang kalinga mabbici-bici makkeda, "Asselerengngi de seratue." Hati ini sakit, ibu-ibu. Peddi hati tamangkalingai. Nasuro anak-anak, jokka massafireng di cella e. Memangnya kami ini imam tidak suka uang merah? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Sakit hati ini, Bu. Yang kalinga kasi sipalu-palu kuro. Jokka massisa, uja siaga, ma, wasilensa, uja lima sebbu. Kuke uja dua sebbu ya, tot tutu. Kan kasi Pu Imang, nappa gandeng alena, majjanci makkeda matu pi, gandeng ka nak, matu pi lesu ka, welling ko bensin. Kasina. Cisenna matu lesu. Iyanaro denre di lima sebbu e dua. Bonyo toba. Sibawanna yaleni tali massebbunna. Pu Imang 10 sebbu. Lesu. Lettu kuro dalinga bensin ri 10 basa bisa. Tedde topi sandalatta. Takkep. Rogi ki kes. Kani appona, kani anakna, benena mattajeng. Loki bali karoppo, de gaga, yallia bawa kasi bensin. La sekke. Tanya dari wasa kun ampoku.